Nna Faḍma, zik yella azemmur, yella lxir, yella umnat, asli uɣa, kul xir yella. Kul yij ɣer-s urtu-is, kul yij ɣer-s lxir-is, lhemma-is. Kenni mzik azemmur. Ma d nna s-nemsay f uzemmur. Azemmur yella n zzegt, yella n lmakelt. Neččin ass-a nexs ad neqbal axlal medden s-ruḥen lmarciyat bac a sɣen zzegt, am inɣen ttḥwaǧeɣ zzegt u yella, lhenni wexxam, a tas-hezɛem xir lmeɛṣra. Ḥkay-aneɣ-d zik, manec tetremmi wizawin s ala ruḥeḍ a tleqḍem azemmur, neɣ kul yij truḥ i tleqḍ ixef-is. Ḥkay-id mak tebdam a tleqḍem azemmur, ɣali a tessufɣem zzegt. Kul yij ixeddem rruḥu. Ehe, kul yij ixeddem ixef-is. Kul yij ixeddem ixef-is. Ara wiya. Mant lweqt a bdam a tleqḍem azemmur? Akken ṣṣbeḥ. Ehe, ala, la, mant uyur? Ay ruḥ wergaz. Ay awgi izeggaḍen. Ay awgi azemmur, yalla, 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 aydi izway. Aruḥ, neččin tisdnan. Aydi nleqḍ, ana wiya s nnajel-nneɣ. Ad neččar s nnajel. Aydi nsiwḍ axxam. Ad nḥess nḥma ɣi nessay, ad nqis isefsiyen, ad nsnin. Ass ara nsnin. Ad ngergem ad wen-yuddem ɣer waman umerjin. Umbeɛd ad nexzen ak 7 ayyam. Ass-a ad nawi cetwa n ulili. Ad nɣaṭṭa. Umbeɛd ad nqis uqis lɛali, bac a yeffeɣ umerjin. Ad yeqqim icet 4 ayyam-nneɣ. Ad nsubaṣ i litwil, ad nawi ad nefser. Ad nefser ak 7 ayyam. Ad tfesrem 7 ayyam? 7 ayyam ay nefser. Madam itɣara ččina nḥerrek deg-s. Allah ibarek. Ɣadi walaɣ zzit n wuḍ, zzit, iqqal umerjin. Zzit n wuḍ kas-nneɣ, ad nawi ad ntenna. Ahnuk, s iḍarren-nneɣ, s iḍarren-nneɣ. Ahnuk. Ass-a ahnuk. Ad qqimeɣ 5 dqayeq, ad tewweḍ zzit, ad neččar isejjajin. Ass-a neččar isejjajin, neɣ nɣiɣ ass-a cmuɣ kina hari. Ad nɛemmerha, nxebbiwha. Ad t-nxemmel, ad neččar isejjajin. Wa ila zrint, ad nsizdeg amellal n tesɛimt-nni. Bac ad t-nezzenz ad t-nawi ssuq. Amezwar-nni. Amezwar-nni. Mak is-qqaren s teqbaylit-nni? Wa ila is-qqaren s aniwellal. Aniwellal? Aniwellal, aniwellal s afayt mi izdeg. Henni qqimen ad xen, henni lɛali, henni tejja-t i yixbawen-nneɣ, tejja-t i leḥcic, tejja-t s ala ad nawi leḥcic, ɣedduwen neɣ likayen. Ehe. Ṣafi, acḥal n tikal a tessufɣem zzegt seg uzemmur? Snat tikal neɣ tlata? Tlata tikal. Ṣafi, amezwar-nni qqaren-as zzegt uyellal. Nna uyellal. Uyellal. Henni dduz amek i s-qqaren? Aniya kif kif, aniya uyellal kif kif. Umbeɛd, aniya ara nsigemma nkerreg ad t-ngerreg deg waman. Neqqar-as zzit n waman. Nin snanat tfezza fi turt-nni, snanat i uxdir. Ass-a la ismeḍ, ad t-neẓẓem s ifassen-nneɣ, ad tafeɣ zzit-nni akked waman. A fi turt, luqa a fi turt-nni ad tmeḍrem neɣ ad txemmlem neɣ? La, la, meḍrit, n yiman. Ehe, beṣṣeḥ nečč sliɣ nnan-ay belli tuɣ a fi turt-nni ssayzayem deg waman, akked waman, luq waqila aman-nni neɣ asir-nni akked mejjiret neɣ as-ččen zzit lḥiwan. Henni a ta fi turt. A fi turt fesren-t. Ehe. S ala qqar. Wemma mak xsen. Xsen ulac ɣer-k lgaz, ulac ɣer-neɣ lgaz. As-nqis imsi atan, atan, atan ɣer tawt. Ad newwi ɣer-s, ad wres. Ad xled akked lmenxal. Akked lmenxal, akked lfersalla. Ahla, ad iburas. Yerza. Nessa yerza. Umbeɛd, ma s-nkemmel nalum, ma s-ččen lɛalf, ma s-nkemmel nalum. Aruḥ ala ad nawi lɛali n kawlu. Asma nɣeḍa. Allah. Bala ad yan-t wa ifunasen yugawen. Ɛad bdan deg walɛad qbel. Ma ka ččen lɛalf, fa ččen qidulu. Ad nawi lɛali ɣas sun. Ani darren. Ass-a ula ččen lɛalf. Allah ibarek. Allah ibarek.